Play grep. I know, right? Ba lư khôch lĕ chơ. Tâm sư. Mir play grep. Đăp phơi bŭk găp hŏ hă? Tay ma ti đa tông he. Tay ma tĕch. Tô phơi sa tô ta. Phơi tô na prăm na prăm. Phơi. Ta ta tŭk. Ta ta ndeh ki. No lĕ tât sau e. Ơ, ba ha ta. Ơ, ton tô pa ta ndeh tŭk. Ƀŭ pay rrô me hay. Joseph Nam. Anh Thăng Giang. Yeah, I put my sauce too, Bella. Ơ, kon sau, tât bân e. Ơ, tô ntŭk phê ta. Mơ lơ ntât bân. Rê bri lơ ta phê ta. Yô lơ ntât mpôl pê prăp chơ. Ơ, oh sau ê. Thiếu lơ ntât pê lơ ăm nâng yơ ntât pê, kăp lơ ăm lah, đăp. Bai ti mong đăng bai ti nha. Hơi lah hơ. Ba ăm, ba chân bê ăm, pô đi ngai ngai, trong đi. Hơi pê, kăp đăp. Ơ. Tât bên sau ê. Ơ. Oh, it's so struggle to, I can't put my stuff. I did my own makeup, but I had my sister-in-law do the eyeliner. Oh, it's looking pretty. I cannot. Nă dô lơ tât ntŭk dô. Kip nă i me nă, dam sau. Ơ. Anh i bư pŏk kai dô ăn chơ. Ơ, bân tŏk ăn. Is the white, like, roll? Can you go get that? Dô lơ tât ntŭk dô dô. For the bouquet. Guin and them. By the arch. Well, you look beautiful. Kơp nă sau. Anh ơi. Like, only one day today. Yeah. Water. I can't do anything with this man. Oh, you can do it. Thank you. You too. Things we do for sisters. Yes. Feel like you do. And like different things. Ơ, jêng nau jêng hô nê, hông sŏk nê. Those are frog eggs. But why they move it though? Kênh tôi xui ca rồi mà. Where'd it go, Ricky? What a big catfish. I know. Where's it at? You look the same like the mascot, but then they could wanna go back. Big fish right there. Yeah, you feed them. Bro, I'm so close when I get back to school, bro. Anyway. Really? Duh. Oh, yeah, I'll pull it up, I'll pull it up. Oh, really? Because you walk with Yatwin. Yeah. So Yatwin, yeah, yeah. Who else? That's all. Her friend too, right there. Emily. That's Elaine. Kua lu kua lu. I think I need to see. Ê, nhịp chừng cái tay. Ui, kèm, kèm. Dơ ntŭk ngui bơr đăp i dơ. Bơr đăp i dơ tang glau. Mâu hŏ văch, tơm bơ mâu hŏ văch khân păng. Tơm âk nsung pe, pe hang bơh. Ơ, ueh, dô mir play grep i dơ. Ơ, gĭt ay dô sau mê. Ba ma tây panăp ma sau. Nă, ntŭk ay mih may dơ. Mê tây răng. Stop covering yourself, Rami. Dơ mô pa hai ngui mbơh, prăp dơ pa. Bơ tăp phê mơ kuê grơ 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 chơ tơp. Ăn trong te. Mê tơ ma. Ba lah văch ba ta. Ơ, nhâm rơ nhâm. Hay kăp tơ răp kăp. Tơ bơh ntŭk kon sai ay ta. Kĕ ueh ŭnh i rup ta su. Chang glau i tơ. Lăp nar pa phê. Ueh phê măt kanh i tơ kĕ măt hai măt tơ. Mă măt i var var var. Ueh. Nai plach. Am khu mir play grep. Ơ, lăch nha yot ăn jin dô. Ơ, pă ndeh kon sai ta. Ndơ ndơ, tơm tĕ tĕp ră ta. Ơ, ueh lĕ rngôch cho. Bơh tĭng ay tay đŏng, tơ tât rngôch dơ.